Agak mudah, ringan, lebih baik dua rakaat satu salam. Nah, sebab itu juga paling afdal. Makanya takerjakan iyaro sebagai fadilahnya luar biasa. Iya tomi ko Syawal i. Iya nalabe'na uleng Syawal tidak boleh dilakukan. Jadi, iyana tamana bulan berikutnya, de'na, hanya di bulan Syawal. Jadi, fadilahnya itu. Kemudian, engka lalo tau panrita makkeda, salat ini akan diberikan kendaraan. Jaji, iya matu ko suri monri, okko ilalenna suruga, engka kendaraan natarongengi Nabitta. Setiap satu sujudnya itu satu kendaraan di surga. Itu ampai engka tau panrita makkeda, iyako de'na mampu tauwe makkaroba, tidak mampu berkurban, memang hendaknya salat ini dia lakukan. Magai nasaba barakka'na kelak di surga itu ada kendaraan yang disiapkan untuknya. Itu barakka'na. Kemudian dia juga pembebas dosa. Jadi mega ladde tu appalanna. Iyako penjelasanna alena gurutta Syekh Abdul Qadir Al-Jilani dalam kitab Al-Ghunyah itu merinci. Sitongenna sempajangnge sempajang luar biasa. Cuma jarang orang kerjakan. Makura mopa tau jamai. Nasaba iyami mega puasa sunnah Syawal. Iya ulengnge engka dua pakkasiwiang makanja ladde ijama. Walaupun saya sudah sampaikan sebelum Ramadan, makkeda salah satu ibadah yang paling bagus adalah mappuasa sunnah Syawal. Yang kedua adalah salat sunat utaqah. Jadi, engka puasa, engka sempajang. Jadi, iya kedua pakkasiwiangnge makanja ladde ipigau nasaba. Jadi, iya dua pakkasiwiangnge hanya di bulan Syawal. Jadi, hukumi uleng Syawal ijama. Iyako labe'ni uleng Syawal, itu ndak bisa. Jadi, iyako puasa sunnah Syawal, nulle megani lettu puasana. Iya. Walaupun sitongenna ulama kita itu beberapa pendapat, engka mabbere kemudahan, makkeda iyako puasa sunnah Syawal bagi wanita, boleh puasa qada sekaligus naniakangi mappuasa sunnah Syawal. Jadi, mappuasa passellemi puasa Ramalang sekaligus naniakangi puasa sunnah Syawal. Engka membolehkan nasaba dalam fikih, okko ilalenna fikih, napalabe ibadah sunnah digandengkan sibawa ibadah fardu. Jadi, wedding sunnah sibawa sunnah boleh. Sunnah dengan sunnah. Bangsanana sempajang sunnah jenne sibawa sempajang sunnah tahiyatul masjid. Wedding digabungkan niatnya. Cicami jama, dua rakami, na dua-duanya. Iyako puasa sunnah dengan puasa fardu, engka tau panrita membolehkan. Makkeda wedding naniakangi puasa qada sekaligus puasa sunnah Syawal. Sebab engka pahami berpuasa 6 hari, narekko engka tau mappuasa yang penting 6 essona mappuasa ko uleng Syawal, itu sudah masuk puasa Syawal. Nah, makkiro. Jadi sehingga ulama kita, beberapa dua tellu tau panrita palabe'i. Iyami ko meloki malai yang banyak pahalanya, megai appalanna, selesaikangi jolo puasa qadata, kemudian puasa Syawal 6 hari. Ya, puasa Syawal sitongenna wedding ikerjakan Senin Kamis. Lai sekaligus iniakangi puasa sunnah hari Senin dan puasa sunnah hari Kamis. Nasaba de' tona berturut-turut tu. Padilana seakan-akan berpuasa 1 tahun lamanya. Apa sitonganna kah hitunganna makomi? 30 hari mappuasaki di bulan Ramadan, dikali 10 berarti 300. Apa tasidie tu ibadah nakali 10 Puang Allah Ta'ala. Makkedai, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Jadi, nigi-nigi tau pigau ciddi deceng, iwala iyatu ciddi deceng mancaji 10. Makanya ero puasa Ramalangnge 30e dikali 10, mancaji 300. Iyaro ennengnge essona di bulan Syawal, ikali 10, berarti 60. Nah, iyanatu ampai 360 hari nilainya puasa Ramadan plus puasa Syawal. Nah, iya lalenna tassitaungnge 360 esso. Nah, iyanatu ampai makkeda Nabitta, seakan-akan berpuasa satu tahun penuh. Jadi, itu makkomiro sitongenna perhitunganna. Makanya, iya puasae makanja ikerjakan walaupun hanya sunnah. Yang kedua, sempajang sunnah. Sholat sunnah utaka itu juga di bulan Syawal. Ya, iya sempajang sunnah e makanja, nasaba sempajang sunnah utaka istilahnya sempajang sunnah pembebas. Iyako engka tau engka inrenna dan ingin melunasi tahun itu, insya Allah, laipagenneke dalle'na ko Puang Allah Ta'ala. Itu Nabi bersumpah itu. Yang kedua, iyako nakennaki lasa, lasa lino, istilahnya penyakit dunia, engka pabburana. Ada-ada saja sehingga penyakit itu bisa disembuhkan. Kemudian yang ketiga, sempajang sunnah utaka sempajang sunnah passompa. Iyako engka tau melo lao sompa, massappa-sappa dalle, suroi jamai iya sempajangnge. Karena Rasulullah mengatakan pasti berhasil di rantauannya. Jadi, iyako engka wijatta keluargata melo lao sompa, tasuro jamai sempajangnge supaya berhasil di perantauan. Atau melo lao massappa-sappa dalle. Kemudian yang keempat, sholat ini sitongenna juga adalah sholat hikmah. Magi niaseng sholat hikmah, nasaba iya sempajang sunnah utakaewe weddingngi ko engka tau melo mancaji paccarama, tasuro jamai. Iyako engka ana'ta massikola pesantren, tasuro jamai. Cuma ini sholat tidak boleh diwakilkan, mesti alena jamai. Ya, sempajangnge arua rakanna. Saya sering menggabungkan, iyako essoi ujamai, lau kerjakan di waktu duha, sekaligus uniakangi sempajang sunnah duha. Cuma panguppuna bacaan surah sesudah suratul Fatihah itu surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu. Akka 15 ibaca dalam satu rakaat. Jadi, akka 15 ibaca Qul Huwallahu sirakangnge. Dan itu dilakukan sampai delapan rakaat. Tadduan rakacci dibere selleng, wedding, itu yang paling afdal. Tapi iyako tullei, wedding to patang rakacci dibere selleng, empat rakaat satu salam. Tapi iyako meki agak mudah, ringan, lebih baik dua rakaat satu salam. Nasaba itu juga paling afdal. Makanya takerjakan iyaro sebagai fadilahnya luar biasa. Iya tomi ko Syawal i, iya nalabak na uleng Syawal tidak boleh dilakukan. Jadi, iyana tamana bulan berikutnya de'na, hanya di bulan Syawal. Jadi, fadilahnya itu. Kemudian, engka lalo tau panrita makkeda, sholat ini akan diberikan kendaraan. Jadi, iya matu ko sori monri, okko ilalenna suruga, engka kendaraan natarongengi Nabitta. Setiap satu sujudnya itu satu kendaraan di surga. Itu ampai engka tau panrita makkeda, iyako de'na mampu tauwe makkaroba, tidak mampu berkurban, memang hendaknya sholat ini dia lakukan. Magai nasaba barakatna kelak di surga itu ada kendaraan yang disiapkan untuknya. Itu barakat. Kemudian dia juga pembebas dosa. Jadi, mega ladda tu appalanna. Iyako penjelasanna alena gurutta Syekh Abdul Qadir Al-Jilani dalam kitab Al-Ghunyah itu merinci. Sitongenna sempajangnge sempajang luar biasa. Cuma jarang orang kerjakan. Makura mupa tau jamai. Nasaba iyami mega puasa sunnah Syawal. Padahal ini sangat utama. Iyami ko purai ijama arua rakanna, selesai delapan rakaat, engka tasbihna. Ada tasbihnya. Jadi kita baca, Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, itu 70 kali. Akka 70. Nappa ibaca salawa akka 70. Jadi salawatnya itu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Jadi, itu yang dibaca juga 70 kali, akka 70 to, jangan lebih dan jangan kurang. Jadi, iyamiro tasbihnya dengan salawat, delapan rakaat. Jadi, silahkan, iyako de' tulle jamai asso-asso, namo cicami siminggu. Iyako de' tulle satu kali satu minggu, walaupun hanya sekali dalam bulan Syawal. Yang penting pura tajama cicang, insyaallah kebarakana. Saya kerjakan sholat ini sudah 18 tahun lamanya, 18 tahun. Saya hitung-hitung itu sejak diajar sama Gurutta, 12 tahun. Dan memang itu luar biasa manfaatnya, sampai pengobatan luar biasa, Bapak. Jadi itu penting sebab iya je ro Puang Allah Ta'ala narampe i Nabitta makkeda engka tu dua tellu pabbura napaturungengi Puang Allah Ta'ala. Jadi engka tu dua tellu obat, memang obat, termasuk air laut, wae tasi, pabbura itu. Ya ko engka tau nakenna saraf terjepit atau ada masalah di sarafnya, tasuroi lo dio ko tasi'e. Aga kelebihanna tasi'e? Sebenarnya itu tasi'e, Pak Bu, air laut itu oksigennya itu 70 persen. Untuk okko darat e 30 mi tu. 70 tu persen oksigen di laut, kemudian 30 di darat. Yang kedua, iya tu tasi'e oksigennya itu murni. Tidak ada polusi. Nah, ya ko ki darat e mega. Makanya Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan sebenarnya air laut itu adalah obat. Makanya Baharuddin Lopa almarhum itu pernah menyampaikan, saya pernah baca di satu artikel, makkeda setiap subuh Jumat pasti mandi di laut. Saya kemarin ketemu dengan Bapak Haji Insinyur Aksa Mahmud di pantai Bosowa. Beliau itu mampu berenang 1 kilometer, padahal umurnya sudah 67 tahun. Jarang engka tau mulle nange ko tasi'e dengan umur 67 tahun itu 1 kilometer. Gitu. Berenang tanpa alat. Jadi memang beliau itu mengakui sekali bahwa air laut itu luar biasa. Cuma memang narekko engka tau malasa, biasana ko miyala pabbura termasuk obat jin, iya ko wae tasi, to curu nappa ibaca suratul Fatihah. Jadi ko noki curuki nappa ibaca suratul Fatihah, kemudian muncul, kemudian menyelam kembali, nappa ibaca ayat kursi. Itu untuk mengeluarkan jin dalam tubuh. Nah, itu. Jadi cara mengeluarkan jin dalam tubuh itu begitu. Ya mi ko meki malai pabbura, dio bawani. Tapi air laut, air laut. Pa engka to tu ko tasi'e, sigaru wae laloe. Sigaru wae air tawar. Cari yang air laut. Supaya kita mandi di laut. Itu paling bagus. Sebab itu sitongenna wae pejjewe memang luar biasa. Garam. Sebab namo tu iya tu tau maddaremmaq-daremmangngi limanna sebenarnya direndam dengan air garam hangat. Itu bisa menghilangkan itu keram tangan. Di air garam itu luar biasa. Jadi, memang pejjewe, passidekkana Nabi Ibrahim. Selain menjadi obat, juga berfadilah. Pa iya tu te ko manre mui pejje nappa manre nanre, tellu tu. Macca, de nakennai lasa pole okko anrewe, tidak kena keracunan makanan, kemudian tidak lemah syahwat. Nah, iyatu ampai disunnahkan ko to melo manre, to manre jo pejje halusu cedde. Puraki manre, to manre si pejje cedde. Kegunaannya tiga, macca tauwe, cerdas. Karena itu doanya Nabi Ibrahim. Na nigi-nigi tau manre passidekkaku sebelum memakan makanannya, saya doakan semoga Allah menganugerahkan kecerdasan. Ye ko engka anakta ko meloki ko maccai, tasuroi manre pejje cedde nappa manre. Rutinkan itu. Makanja tu ko malaki pejje halusu, nitaro ko bakie, ko mappalenna nanreke. Jadi ko pura mabbissa lima, ipacuru limae ko pejje cedde nappa yanre. Kemudian makan nasi. Itu luar biasa manfaatnya. De to tu nakennai te keracunan makanan. Kemudian tidak lemah syahwat. Nah, itu. Jadi, itu padilana. Jadi, matanre itu gunana, cuma kadang kita tidak manfaatkan. Termasuk air zamzam itu obat, pabbura. Wae bosie pabbura to. Tapi air hujan di bulan Naisan. Nullengka napatima biasa uleng eppa. Pas Ramadan to. Iya tu ko uleng eppa i pasti bosi. Nah, itu air obat. Iya pabbura ladda. Makkeda i Nabitta, iya ko engka tau mandul, orang tidak punya keturunan, mandul i, ko idi makkedaki tau manang. Tasuroi minung iyaro wae bosiero, air Al-Quran di bulan Naisan yang sudah didoakan. Makkeda i Nabitta dia bisa punya keturunan. Itu luar biasanya. Tapi uleng eppa mi, kalaba ni. Pas Ramadan kemarin, saya di Wamena itu, di Irian, itu mendoakan air hujan mungkin sekitar 70 liter. Paripante loppoi nappa saya doakan itu. Karena lama, baca suratul Fatihah 70 kali, Ayat Kursi 70 kali, Al-Ikhlas 70 kali, Al-Falaq 70 kali, An-Nas 70 kali, Al-Kafirun 70 kali. Jadi, ke 70. Saya baca itu mulai jam 1 malam, itu sampai menjelang imsak baru selesai. Jadi, tapi cicami udoangi iya maneng, karena harus dikeraskan suara supaya terdengar ke air. Tapi iya ko purai tadoangi, namo itaro 10 taung de to namasolang iyatu wae. Itu yang disebut dengan air Al-Quran. Pabbura. Itu air Al-Quran. Makkeda Nabitta, jika engkau berobat, narekko pake ko wae akorang mabbura, namo de namupake dottoro. Tu manfaatnya. Iko engka lasatta de nissengi dottoro'e makkeda aga, de nissabburaiwi, pakaikan air Al-Quran. Itu air hujan, tapi harus diminum selama 7 hari. Kanja'na iyaro wae korangnge, nasaba dia juga menghapus, nalegga i lasae melo e kennaki selama 1 tahun ke depan. Jadi, tania tau malasa ba minungi, tau madisingnge. Ya to? Jaji, tau madisingnge suro minungi supaya de nakennai lasa gangka sitaung mangoloe. Itu padilanya. Tapi harus diminum 7 hari. Setiap pagi, ele, pura massempajang subuh, inunni. Kemudian malam satu kali. Namo tassiteggo minung. Saya selalu bikin begitu, Pak. Jadi, engka wakkibua ko iya. Jadi, itu manfaatnya luar biasa. Ya, ko engka tau engka lasanna, pakai itu. Jadi, itu obat. Air samsam juga obat. Air hujan obat. Kemudian, iya kue kadang e pabbura to. Ini yang air di langit-langit, itu obat. Dan itu sudah diteliti. Jadi, makanya, iyanaro pabbura napaturungangi Puang Allah Ta'ala. Engka to pabbura sebenarnya melalui sholat, melalui sempajang. Pabbura, istilahnya pabbura menghindar, tolak bala. Kega sempajang sunat subuh. Iyako yalai panguppu Alam Nasrah raka pertama, nappa Alam Tara Kaifa raka kedua, de nakennai peddi lekka iyatu tau siba peddi uttu. Itu fadilahnya. Ko iyatu panguppuna, tapi sempajang sunat subuh. Jadi, sesudah azan subuh, Alam Nasrah raka pertama, Alam Tara Kaifa raka kedua. Insya Allah, de nakennai peddi lekka iyatu siba peddi uttu. Maderri tu engka tau kepanana takanci ko, takanci ko lekkana. Suro moi baca iyatu ko massempajang sunat subuh. Insya Allah hilang itu. Itu obatnya. Ada beberapa jamaah saya itu yang mengakui itu. Ini sebenarnya pernah diceramahkan oleh Gurutta Kiai Malik Belawa, almarhum almaghfurlah. Beliau adalah waliullah dan banyak tahu ilmu-ilmu hikmah. Dan penting sampaikangi makkeda itu padilanya. Bahkan engka jamaah pole Bone, saya punya jamaah itu di Bone, napodanga makkeda biasa udapi Gurutta Malik, Kiai Malik Belawa maccarama ko masigi'e. Iya to tu naseng napodanga, Ustaz, alhamdulillah naseng makkokkoe, 60-na lebbi taung umurukku de nengka nakenna ka peddi lekka siba peddi uttu. Jadi, Gurutta naseng Malik Belawa biasa rampe okko masigi'e. Memang itu ada di dalam beberapa penjelasan ulama di kitab. Jadi, makanya kamu tu pabbura peddi lekka siba pabbura peddi uttu. Pak, iyatu mega tau nakenna iyatu matu. Kemudian stroke banyak juga. Nah, iyako iyatu stroke e termasuk rihil ahmar. Iyanatu ampai de' nawedding sanre tau ko dau pintue, aja tasessai pakeatta tapabbenni saliweng bola, kemudian aja tabbuka jendela ko pura assara, jangan membiarkan makanan berserakan, aja tallulukangngi waju ipakewe, jangan makan dalam keadaan junub kecuali dalam keadaan engka jenne. Sebab itu menolak rezeki. Jadi sekaligus mendatangkan penyakit. Larangan-larangan itu, Imam Sarnuji itu menulis dalam kitab Ta'lim Muta'allim. Itu di halaman 14 sampai 16. Itu Imam Sarnuji. Jadi memang maega tu aga-aga ko agama sitongenna, iyaro tau matoatta riolo makkadami pemmali to, makkadami pemmali. Cuma iyaro idi ko makkadaki pemmali, makkadaki bid'ah, padahal keliru. Pemmali itu sebenarnya de' namadosa te ko napigau'i. Cuma engkami dampak negatifna. Engka jana narekko najamai. Makanya makkadai pemmali, bettuangenni iyatu gagae masalah ko mupigau'i, tapi de' mumadosa ko mujamai. Makkiro. Iyako sanreki okko dau pintue, de' tamadosa, tapi natolak dalle'e. Kan makkiro. Iyako yallulukangngi wajujui pakewe, de' to madosa. Iyami atu ko wajujunna ta yallulukang namacai. Iyako wajujutta mo de', cuma dampaknya itu menghalangi rezeki. Natolak dalle'. Makitu. Namakapoi ga tau pake dasterna nalluluka cangkiri. Biasa HP nalluluka ngokko wajujunna, kacamata, nalabammi nalluluka. Itu sering. Padahal itu menolak rezeki. Jadi, makitu. Ya, makanya, iyaro agamata, dari kati ya makkada, Pak, Bu, iyaro pakkamasena Puang Allah Ta'ala luar biasa. Luar biasa. Nasaba mappammulai sempajang, puasa, puasae pabbura memenni. Pabbura memenni tu lase. Makanya aga sanna puasae, saumu tasihhu to, appuasa ko sarekkoammengi namadisikko. Iyatu ampai ko engka tau melo yoperasi, suro mappuasa. Disuruh puasa, itu manfaatnya luar biasa. Iyatu ampai de' tu gaga, gaga de' napuasa. Cokie lagi ko malasai, mappuasa. Manu'e ko mangerrangi, mappuasa tu. Kapang engka manu mangerrang natoli manre, masalah tellona matu tu. Karena dia menjaga suhu dengan puasa. Iyatu ulae 40 hari sampai 70 hari tidak makan, tidak minum, nappa mallollo, lega iyatu balu olina. Nah, makitu. Jadi, cokie ko malasai, mappuasa tu, supaya maga napa? Bisa menstabilkan dirinya. Jaji tu puasa sitongenna pappadising. Cuma mega mi tau salah paham nasai. To malasa mi asa di koto mappuasa. Itu kan jadi masalah. Nasaba itu barakka'na puasa itu luar biasa. Nasaba iya ji ro wattangnge ka tuli natamai anre macarepa sigaru-garu. Iyanatu ampai sitongenna agamata nasuroki mabbismillah. Bismillah ko to melo manre, pabbura to iya tu. Bahkan ada ulama yang menganjurkan membaca salawat. Pire sellengi. Saya kemarin dapat ijazah salawat penyakit. Poloko Gurutta Doktor Hamzah yang ketua Ikatan Alumni Timur Tengah dari, karena saya sama-sama di Wamena. Saya sempat tanya itu tentang salawat. Ini ternyata didapatkan dari gurutta profesor yang di Makassar kemarin itu, saya lupa namanya. Itu, jadi kongka gaga mianre, termasuk kongka mitau-tau manre daging, mitau kuna kennai asam urat atau kolesterol, manre bembe mitau nasaba mitau nakenna tekanan, kuncinya cuma satu. Bacangi salawat iyaro daging. Ko ipabbicarogi akkeda bani, apa salawat ki, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Kemudian, "Ala man nuri, khuliqa man nurihi hazal lahm." Itu yang dibaca. Jadi, ibacangi salawat, makkeda, "Polokki Nuru Muhammad ipancaji." Iyanatu nangka istilahnya biasa pattasawufu ko memmanre nasa de, alai pabbura, niakangi malai pabbura. Yo pui di makkeda bami, "Pekku yala pabbura napalasai." Nah, itu, karena itu salawatnya ada. Jadi, itu dibacakan salawat. Iya manenna, iya ko engka tau alergi udang, manre urang na alergi, suroi manre iya tu urangnge, bacangi salawat. Paja tu. Itu. Tapi mesti iyaro nanre alergi ro, istilahnya aga nonri alergi. Iya ko cumi, alergi cumi, suroi manre, bacangi salawat iya tu. Iyako bipabbicarogi makkoe, nasaba polokko ko Nuru Muhammad ipancaji. Kan makkiro. Kan tidak ada, segala sesuatu yang ada di bumi ini dari nurnya Rasulullah. Dena mungkin nasolangi ko polokko nurna Nabitta. Ah, demi ni pasiruntu iyaro, makanya doakan. Kiringangi salawat iyaro. Jadi, kiringangi salawat, makkeda polokku ripancaji. Iya nengka anakta alergi, alergi udang, alergi cumi-cumi, alergi bale, tasuro bani manrei. Nappa nabacangi ero. Bacangi ero, nappa tasuro manre. Insya Allah paja itu. Itu salawat tentang salawat Nuru Muhammad polokko anu yanrewe. Insya Allah de' nakasolang itu. Jadi itu napake. Makanya orang-orang istilahnya imang-imang riolo itu, tomatoatta riolo, iyami tu naniakangi, makkedami tu niakangi male pabbura tapi de' napaggurui. De' napagguruki, makkeda bammi, anrei, niakangi male pabbura tapi de' napodangi. Alena de' namalasa, idi'na mapeddi cekkong. Magi, nasaba makkeda bammi niakangi male pabbura, padahal dia tidak mengajarkan pekko carana. Caranya itu bacakan salawat, nappa podakkeda polokko ko Nuru Muhammad ipancaji. Kemudian makan. Napabbasa Ara mi te ko manu pai de ni pahang. Iya ko iya sederhana pakai bahasa Bugis. Yang penting salawatna aja tapabbasa Ogi. Tabaca salawat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Itu salawat luar biasa, Pak. Nappa ni iya tu ibadah salawat e manessa lettu. Namo puji, istilahnya namo riya tau e baca tetap lettu. Tetap lettu. Kemudian yang kedua istighfar, itu pasti sampai. Sebab istighfar langsung lo ko Puang Allah Ta'ala. Iya salawat e Nabitta siba Puang Allah Ta'ala. Jadi iya ko meloki makkibua pakkasiwiang yang jelas sampai, salawat dengan istighfar. Ada ulama menambah satu, sedekah. Pa itu passidekka e, Pak, namo tau kapujiang massidekka tetap tongka pangkana lolongeng. Engka mi tau de nalolongeng appalang, tapi dia mendapatkan pujian di dunia. Terutama pa cale e to. Ko memang caji cale na mabbere dui, de tu gaga tau mabessa, Pak, icecca ko tau e, ipuji maneng tu. Iya nengka tau mabessa wai. Namo tau sekke puji toi tau mabessa. Gitu. Apa iya ko masekke itu te, namo tau sekke cecca toi, padahal pada masekke. Onro jana iya tu masekke. Pa iya ko to masekke, namo tau sekke na lagi ceccai tau sekke. Naseng maka to sekke padahal liwe pi alena. Gitu. Iya ko tau mabessa, Pak, namo tau sekke poji toi. Apalagi ko tau mabessa memang na. Jadi, iya tu ampai makkeda gurutta, iya ko mega jamu pigau, ciddi bappa tutuna, tania sempajang, okkokkui masyarakat e, ciddi bappa tutuna aga, pegaiwi passidakkamu, pasti madecekko. Kan makkiro, iya ko engka tau toli paujako pura ko mappigau masalah ko tu kampongnge, mega dosa pura mupigau, pegaiwi passidakkamu, nataddeng iya tu pangkau kemajamu, natongko iya tu passidakka e, apa iya nasiruntu te makkeda, "Wengke tu yanu, tau bessa pa tu kasi?" Padahal tau maja sipa ro biasa. Tapi iya maniro ningerra mabessana, makkotiha. Jadi iya natu ampai makkeda gurutta, iya nengka tau melo isenga madeceng, napura makkibua dosa maraja, pegai banni passidakkamu, narampe madeceng no tau. Natutu manenni iya tu anu masalah itu. Tapi iya ko masekke ita e, Pak. Namo passampaja ko masekke. Mapeddi isi to temmitai. Nasengki atu tau keddi lalo. Itu jadi makko. Jadi iya tu ampai dermawan itu adalah dekat dengan Allah, disukai oleh malaikat, disukai oleh manusia, dan dekat dari surga, jauh dari neraka. Tapi iya tau sekke'e, macecca Puang Allah Ta'ala, mabela pole ko padanna rupa tau, macawe pole naraka, mabela pole suruga. Nah, makitu. Jadi, iya tu ampai ko mabessa ite makanja ladda. Idi na je. To, tapi keje aseng mabessa, Pak Ustaz, maddupa-dupamo, engka tau mabessa mabbere aga-aga. Engka to tau de to ga nabbereng, micawa-cawa bawang. Maderri tu kato mato nasowe bessa panakna yanu, makkeda aga nalekko nasadde, micawa-cawa ka to siruntu. Ah, gitu. Ina tu nakkada Nabitta, "Tabassumuka fi akhika laka sadaqah." Micawa-cawa cabberu lokko padammu rupa tau, passidekka. Nah, itu. Jadi, iya ko to micawa-cawa tae, Pak, tapi engka Nabitta makkokoae tau magguru agama, dena naicawa ko to siduppa. Mattamussu lemmani. Anggotana mani naseng anggota. Iya ko tania golonganna, de naicawa. De naicawa. Tuli mattamussu mi. Tuli serru mi matanna mitai. Tapi, iya tau makkero karena kesombongannya, de tona marigaga to sombong aja.